Mafana'ay haw kiso, midemakay to 国土计划法 i 105年5月, mapafana'ay to i 107年4月. Pafana'an to no 县市政府 ko 国土计划 i 110年4月. Midemakay to ko 国土计划, o sapafacal a ira to ko farohayay a sarekec. Pateracay a nipatirengan i sera no niyaro', caayay kadengay no fafarengan. Enemay ko caayay kadayom a demak, mifiyaraw haw i tisowan. O fafotingan, kakaomahan, serangawan ato kiwkay no niyaro', sapinang han ita anini. O papalitaen no 县市政府 ko i niyaro'ay, nga'ay a masaloma' to ko sapalahad no omah, liyal ato kakitiraan ano 'ayaw. Madengayay to haw ko papatirengan? Sawaden ko caayay kakapah no sera a cacay, do'doen ko rarekecan to nipisinsi a patireng. A caay to palecadi amin, a mahaen to i na'ayaway yo. Masaloma'ay hakiya ko kakaomahan no niyaro'? Oyaan to a omah, kilakilangan a facalan a malakakaomahan, ano 'ayaw a masaloma' to ko kakaomahan. Saka caay kalihalaw, o nipihay no 县市政府 itiya a malingato a mikaomah yo. Masaloma'ay hakiya ko kakomodan i niyaro'? Hay, o 县市政府 ko sitatodongay a milimo'otay to demak no caayay kadengay ko papatirengan. Makadipotay hakiya to rayray no niyaro'? Hay, o 原住民族委员会 ko sitatodongay to sarekec no 原住民族, nga'ay calowayay a misinsi to papatirengan. Manay, masapinangay to ko nipakapah no 国土计划法, ano iraay hen ko papalitaen to nifacalan to sera no 'orip to rarekecan ato nikacaay hen kafana' a mamaan aca. Sapinang han to anini, lipahakay ko 县市政府 to nikatayni namo a matatengitengil. Kiya, i 114年4月 a misadengayay a mifacal to kakitiraan yo. O sitatodongay kita ato 原民会 a misadengayay to nipafacal i niyaro'.